Jumısqa jáne keshigip atırsań ǵo. Siz de aylıqtı kesh berip atırsız ǵo. Aylıqtı kesh berse de alıp atırsań ǵo. Men de keshigip bolsa da kelip atırman ǵo. Ertelew keliwge boladı ǵo. Ertelew keleyin desem, taksiler keshigip kep atır ǵo. X taksidi shaqırsań boladı ǵo. Sonı bayaǵıdan beri aytsańız boladı ǵo. Aytıp turman ǵo. Ala dersiz ǵo. Nomerin berseńiz, сохранить etip alsam, erteńnen baslap keshikpey kelemen ǵo. 13 11 ǵo. Сохранить etip alayın, telefonımdı berseńiz ǵo. Kameraǵa túsirip ne qılıp tursız ǵo. Assalawma aleykum. Wáleykum assalam ǵo. Erte kelipseń ǵo. X taksi shaqırıp em, сразу ákelip tasladı ǵo. Ayttım ǵo. Hámmeden burın qońıraw etip, áwmetimdi sınap kóreyin dep edim ǵo. Sonda qalayınsha? Ǵo qalıp qoydı ǵo, aǵa. A, ǵo, ǵo. Aǵa, mınanday ǵo. X taksige eń kóp qońıraw etken klientlerge úshinshi orınǵa telefon, ekinshi orınǵa televizor, birinshi orınǵa Dubayǵa sayaxat jollamasın beredi eken ǵo. Sonı utıp alayın dep ertelew qońıraw etip, jumısqa kelip em ǵo. Ǵarip sen ǵo, biraq búgin qara kún ǵo. Al balam, biz mamań ekewimiz Tashkentke sanatoriyaǵa ketip baratırmız. Neshe kúnge ketip baratırsız? Ay, endi kóp emes, 10-15 kúnge ketip baratırmız. Ay-o, 3 kún bolsa da esh gáp edi-aw. 2 kún dese? Saǵınıp qalatın boldıq-aw. Ay, endi balam, bizler hám qıdırayıq. Aylanıp qaytayıq. Otıra beremiz be seniń betińizge qarap? Bálim, sizlersiz bir túrli. Endi balam, úydiń erkegi sen, túnde qańǵırıp-qańǵırıp kete berme, yaqshı ma? Ana kotyollarǵa qarap otır, yaqshı ma? Ay-o, samolyotqa kesh qalıpsız. Neshinshi vagon edi? Al, yaqshı, jaqsı otırıń. Yaqshı, áke, yaqshı. Ay. Pasportlarıńız qap ketken eken. Ay-o, pasportlarıńız qap ketken be? Júr, Shaxsanem, pasportların tawıp qoydı. Sóz tapayman aytıwǵa, men júremen qamsalar. Túsimde de júrseń ǵoy, appaq gúlden, appaq gúlden, appaq gúlden. Победа, здравствуйте. Aw, Megaǵa, Megaǵa. Ala qoysa, Megaǵa. Bere qoysa. Allo, allo, kele ber. Aw. Allo. Qayerge taksi? Aw, Megaǵa, Megaǵa, Megaǵa. Parkovkaǵa. Túrmexana ma? Aw, Mega betke, Mega betke. Túrmexana betke ma? Aw, Mega, Mega, Mega. Звонить etedi, yaqshı. Aw, mına basında bar ma? Men saǵan adresti ele aytpadım ba? Aytshı. Победа, здравствуйте. Aw, allo. Qayerge taksi? Aw, Mega parkovkaǵa, stoyanka. Звонить etedi, yaqshı. Allo. Megaǵa jibereseń ba, Nókiske? Победа, здравствуйте. Tunnelge jiberdik te, oyaqqa kire almaydı. Aw, Mega, Nókiske! Qonaq kúte berip, kúte berip, ózlerimiz bir shay ishe almadıq ǵo bir. Nandı umıtıp ketkenimdi qarashı bir. Kim? Gúley? Gúley? Usı qızdıń qulaǵına ne bolǵan? Joralarıńız bile ma, ekewimiz sóylesip atqanımızdı? Pıshırlap sóylemey ne qılaman? Mamam bilip qoysa, óltiredi ǵoy. Ay, qız-ay! Ayt. Qızlar, qalay shaqqan bolasız, sonda úyińizge birew kelip qalǵan gezde telefondı tıǵıp úlgeresiz. Ay, qız-ay, komnatańda qamalıp otıra bermey, nan alıp qayt, bar. Shay isheyin desek, nan joq qolıwma bir. 10 minutta keletin bol, yaqshı ma? Ústińe qalıń kiyinip al, tońıp erteń awırdım-pawırdım deme maǵan. Má, mınaw aqsha, eki nan alıp qayt, yaqshı ma? 10 minutta keletin bol, yaqshı ma? Kóshede láylip, telefon shuqıp, hár zattı ne qılıp júrme, shashıńdı julaman, 10 minutta kel, qız, bar, barıp qayt. Allo, Aziz, mama magazinge jiberdi, 10 minutta jetip al, bol tez. Oy, o qayaqta júrsiz? Aw, taksi kelmey qaldı. Eń главный, kóristik qoy, qoy jańa. Óz mamam maǵan 10 minut berdi, 10 minutta tezirek ishke kiriwim kerek, bolmasa shashımdı juladı meniń mamam. Endi saǵınıp kettik ta, qoyıp tura qoysań bitta. 2 ay boldı ǵo tanısqanımızǵa, sonda da qattı seni kórgim kele beredi da. 10 minut bolǵan, ishke kiriwim kerek men. Húrmetli ata-analar, eger de qızlarıńızdı kóshege, magazinge jumsaytın bolsańız, yarım saǵat, 20 minutqa jumsańızshı, iltimas. 10 minutta bizler esh zatqa úlgere almay atırmız da. Ay, sizge bir zat aytayın ba? Ayt. Siz meniń mamama qattı uqsaysız-aw. Endi men ǵoy jańa mamań rolinde oynaǵan. Al endi mına jigitler, Jańa jılda jıynalıp qalǵan ekenbiz. Bir jaqsı tilek esiteyik jası úlken aǵamızdan. Há, raxmet, jigitler. Endi 2022-de oylaǵan niyetlerimizdiń bárine jettik. Endi men ózim hám 2022-de bir koncert beremen dep edim. Endi sol 2023-te koncert beremen ǵoy. O, ámelge assın! Ey, jigitler, 2022-de mashina alaman dep edim. Ala almay qaldım. Quday qálese, usı 2023-te alıw nesip etsin. Ámelge assın! Há, jigitler, 2022-de oqıwǵa kire almay qaldım. Sol student bola almay qaldım da. Sol 2023-te, Quday qálese, student bolǵayman. Há, ámelge assın, ámelge assın, ámelge assın. Qoya qoyshı, onı problema qılıp tostqa aralastırıp otır ǵoy. Aw, sen házirden student bolasań ǵoy. Bilseń eger, ózimizde Nókis innovaciya institutı ashıldı. Sen ol jerde hújjet tapsırıw arqalı yanvar ayınan student bola alasań. Dástúriy injiniring, finans hám finanslıq texnologiya, baslanǵısh tálim, mektepke shekemgi tálim, pedagogika hám psixologiya, shet tilleri, inglis hám rus tili. Usı baǵdarda sen oqıwǵa tapsırıwıńa boladı. Nókis Paytaxtına barasań, ekinshi etajına kirgen jerde qabıllawxanası bar. Boldı, onda erteńnen baslap baraman. Onda men basqa tost aytayın. Bilesiz, ana klassta Nargizanı hesh kim sındıra almap edi ǵo. Sonı 2023-te, na, men sındırıp, Quday qálese, úylenip ketkeymen da. Ámelge assın, ámelge assın. Jora, sen onıń ornına oqıwǵa kire ǵoy, jora. Sol ańsat deyseń ǵoy, á? Onday bolsa, oqıwǵa kirip keteyin. Ой, красивая, ой, нарядная. Jigitler bir jerde otırıp qalǵan waqıtta. Al, búgin jigitler menen futbol kóriwge keldik. Istoriya ǵoy, istoriya. Túsiremen dep aytshı, neler, sigaretlerdi alıp qoy. Qayttan túsir. Al, búgin jigitler menen futbol kóriwge keldik. Istoriya ma? Ha, istoriya, istoriya. Qalay, qalay, qalay? Qızlardıń otırısında. Привет, búgin bizler podrugalar menen otırıspaqqa keldik. A, vecher dese, awılbay. Vecherdemiz. Ayko bar, Sayko bar. Jemey tursa, bumerang qılamız házir. Kettik, bumerang qılamız. Kettik. Hay, demeydi, deydi ǵo. Men tırnaǵım istelinbegen, búytip isley bereyinshi. Yaqshı. Бардак, вообще isley almaysızlar. Qáne, kórip jibereyik endi. Má, má. Вообще, mınaw ne, effekt penen túsirmegenseń, má, qayttan túsir. Yaqshı, tońqılday berme. Effekt penen túsiremen, qarań. Привет.